Badapatan lagi lawan ulun di papadahan dalam budaya Banjar. Kaya biasa jua, dalam video ulun ni ulun handak manyampaikan papadahan-papadahan urang tuha bahari. Yang mana papadahan-papadahan urang tuha bahari ini sairing zaman ternyata kada hilang ditelan waktu atau selalu dipakai sairing zaman. Nah, sebelumnya ulun handak mengucapkan dulu tarima kasih lawan bubuhan kula-kula seberataan, bubuhan mamarina-mamarina seberataan, bubuhan dasanak-dasanak seberataan, lawan bubuhan pian jua nang seberataan nang sudah menyaksikan video ulun ini atau nang sudah meitihi siang malam video ulun ni. Ulun ucapkan tarima kasih banar. Nah, bagi mamarina ulun, dasanak ulun, kula-kula ulun seberataan nang ada di sana nang masih belum men-subscribe-kan video ulun ni, ulun mohon di-subscribe-kan. Nang belum me-like-akan, tolong di-like-akan. Apalagi nang penting ni, yang belum men-share-kan jua tu membagiakan video ulun ni, mohon dibagiakan supaya apa, papadahan-papadahan yang menjadi ciri khas, salah satu ciri khas budaya Banjar itu dapat berkelanjutan atau banyak nang mengetahuinya, pertama banyak nang mengetahuinya. Papadahan nang handak ulun angkat dalam video ulun kali ini babunyi kaya ini. Disangka biji sulasih, ternyata hintalu kodok. Nah, ulun ulangi lah. Disangka biji sulasih, ternyata hintalu kodok. Maksudnya kaya apa? Maksudnya kaya ini, Julak ai, dasanak ai. Ada orang nang dekat lawan kita, nang artinya baparak lawan kita, selalu memuji kita, selalu menyanjung kita, selalu macam-macam tu pang, sebaik banar lawan kita, dasanak ai. Tapi ternyata, dasanak ai, inya membenci kita di belakang kita. Nah, inya menyambati kita di belakang kita. Inya merendahkan kita di belakang kita. Nah, ini ada urang kaya ini nih. Jadi kita sangka inya baik lawan kita, baik banar kita, sehingga kita membalas kebaikannya. Ternyata inya itu, mohon maaf, artinya tuh membenci kita. Nah, hati-hati Julak ai, dasanak ai, lawan urang-urang nang kaini. Nah, mudah-mudahan lewat video ulun nih dapat menambah wawasan pian tentang papadahan dalam budaya Banjar. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, ulun mohon maaf, mohon ampun. Kemudian kita berdapatan lagi dalam papadahan bahasa Banjar atau papadahan budaya Banjar berikutnya di video ulun selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.